ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ཞུ། ད་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་རྣམ་ཐར་དད་པའི་ས་བོན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཁག་དགུ་པ་བོ་ཞུ་ཞུ། སྐྱོད་པ་ས་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཏེ་ནེ་ཞུ་བ་ཙོགས་ས་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་བོད་ལ་ཏེ་ནེ་གདན་འདྲེན་ཞུ་ཅེས་ལ་ཏེ་ནེ་ ང་དང་ཇོ་བོ་རྗེ་དཔལ་ལྡན་ཨ་ཏི་ཤ་ཡང་ན་མཁན་པོ་བོ་དྷི་ས་ཏྭ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་ཏེ་ནེ་འོ་ད་རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་ལ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་གུ་རུ་པདྨ་སམ་བྷ་ཝ་ཏེ་ནེ་ཁོང་བོད་ལ་གདན་འདྲེན་ཞུ་དགོས་ཤེས་ནོ་མོལ་ལ་མཛད་དེ་ད། འོ་ད་ཏེ་ཞུས་སེ་ཏེ་དང་འབྲེལ་ལོས་ཐོག་ནེ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་པདྨ་སམ་བྷ་ཝ་ཡང་ན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དང་ཆོས་རྒྱལ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་ཏེ་ནེ་མཁན་པོ་བོ་དྷི་ས་ཏྭ་མདོར་ན་ང་དང་དུས་རྒྱུན་ནེ་མཁན་སློབ་ཆོས་གསུམ་ཞུ་ནོག་པ། མཁན་སློབ་ཆོས་གསུམ་ཞལ་འཛོམས་པའི་ཐོག་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་བསྟན་པ་བོ་བོད་དི་ནང་ན་ཡང་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་དར་ཏེ་མ་ཨ་ཟུག་ སྐྱོད་དེ་ཨིན་ཞུ་ནོག་པ་ལ། སྐྱོད་པ་ས་ན་ད་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་པདྨ་སམ་བྷ་ཝ་ད་མདོར་ན་མཁན་སློབ་ཆོས་གསུམ་དང་འབྲེལ་ཡོད་ཐོག་ནེ་དང་རྣམ་ཐར་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ག་ལ་ཀ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ནེ་པ་ལི་བོ་དྷ་ན་ཡོད་ཁན་ནི་བྱ་རུང་ཁ་ཤོར་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཞང་མཛད་ཁན་དང་འབྲེལ་ཡོད་ཐོག་ནེ་ཏེ་ནེ་ངས་རྣམ་ཐར་ཙོགས་ཤིག་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཏེ་བོ་ཞུས་སོད་ད་ལ། སྐྱོད་པ་ད་ཅི་ན་མ་ན་ཏེ་ནེ་བོད་ནེ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་ཏེ་ནེ་ད་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་ད་བོད་ལ་བཞུགས་ཅེས་སི་གདན་འདྲེན་ཞུ་བ་ཏེ་ནེ་ད་བློན་པོ་ཀ་ལ་མཛད་ཀ་རག་ལ་དང་ཞུ་བ་ཙོགས་ནོ། སྐྱོད་པ་ཏེ་ཏེ་ནེ་བོད་ནེ་ཏེ་ནེ་བློན་པོ་བདུན་ཙམ་ཅིག་ཏེ་ནེ་འོ་ད་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་རྒྱ་གར་ལ་ཏེ་ནེ་རྒྱ་གར་ནེ་བོད་ལ་གདན་འདྲེན་ཞུ་ཅེས་སི་ཕིའ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཨ་ཟུག་ཀ་ལ་མཛད་དེ་ཀ་ལ་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་རྒྱ་གར་ནེ་ཁོང་ཁྱེན་ན་མཛད་ཀ་རག་ལ་ཀ་བོ་ཁོང་ཏེ་ནེ་བོད་ལ་ཏེ་ནེ་དམ་པའི་ཆོས་ཀྱི་དབུ་བརྙེས་ཅེས་སི་ཕིའ་ཏེ་ནེ་ད་བོད་ལ་ ཨ་ཟུག་གོ་ཅི་ཟེར་ཅེ་ན་གདན་འདྲེན་ཞུ་ཕེབས་ཁན་བོ་སྐྱོད་ཁན་བོ་ཡོང་ཡོད་ཁན་བོ་ཡང་ན་ཏེ་བོ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཁྱེན་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་སྐུ་ལས་སྐྱོད་དེ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ནེ་པཱལ་ཕྱོགས་ཁོང་སྐྱོད་ཀ་རག་ལ་སྐྱོད་ད་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ནེ་པཱལ་ལི་ཏེ་ནེ་ཡུལ་ཏེ་ནེ་ཉི་མ་ཁུལ་ཟེར་སེ་ཏེ་ནེ་མཚོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཏེ་མཚོ་སི་མདུན་ལ་སླེབས་པ་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་བོད་ནེ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གདན་འདྲེན་ཞུ་སྐྱོད་ཁན་དང་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་འོན་ཏེ་ཀ་མཇལ་ཀ་རག་ལ། མཇལ་ཏེ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཁོང་ནེ་བོད་ལ་ཏེ་ནེ་ད་གནས་སྟངས་ཀུན་བོད་དི་གནས་སྟངས་ཀུན་པུ་ར་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཚང་མ་ཞུ་མཛད་ཀ་རག་ལ་ཏེ་འོ་ཞུ་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཀ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་ཏེ་ནེ་ཁོང་བོད་ལ་སྐྱོད་ཅེས་ཟེར་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཞལ་མཇལ་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏིང་ན་བོད་ལ་སླེབས་ཨིན་ད་ད་ལ་ཞུས་ཟེར་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞའོ་ལོགས་སེ་སྐྱོད་མོལ་ཏེ་དུ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ འོ་ད་ཏེ་བློན་པོ་ཨ་བ་ལོགས་སེ་སལ་ཀ་རག་ལ་ཏེ་ནེ་བོད་ཁོང་ཕེབས་ཅེས་སི་ཞལ་མཇལ་མཛད་དེ་ནེ་ཨ་ཟུག་མཛད་དེ་ན་ཏེ་ནེ་བློན་པོ་ལོགས་སེ་སལ་ཀ་རག་སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཏེ་ནེ་ལོགས་སེ་སྐྱོད་དེ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཀ་བོ་ནེ་པཱལ་ཕྱོགས་བལ་ཡུལ་ལ་བཞུགས་ནོག། ནེ་པཱལ་ལ་ཏེ་ནེ་ཟླ་བ་གསུམ་ཙམ་ཅིག་བཞུགས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཡང་ལོ་ཤས་དང་ཏེ་ན་ཙོགས་ས་ཡང་ལོ་ཤས་ཀྱི་གནས་བོ་ནེ་ན་ཏེ་ནེ་པ་ང་དང་གཏེར་རྒྱ་ཚ་མང་པོ་སྦས་མཛད་ཀ་རག་ཏེ་ན་ཙོགས་ས་ཏེ་ནེ་ཤིང་དང་རི་དང་ད་ནེ་པཱལ་ལི་རི་ཤིང་ལུང་ཟེར་ན་པཱལ་ལ་ང་དང་ལུང་ཙོགས་ད་ཏེ་ཟུག་མང་པོ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་ཏེ་ནེ་འོ་ད་དམ་པའི་བྱ་བ་མཛད་དེ་ཅིག་དང་གཏེར་ཁ་མང་པོ་ ཞིག་སྦས་མཛད་དེ་འོ་ད་ཏེ་ཟུག་ག་ཟུག་ཞིག་མཛད་ཀ་རག་ལ་མཛད་དེ་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་ཟླ་བ་གསུམ་ཙམ་ཅིག་འགོར་ཀ་རག་ཏེ་འགོར་ར་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་ཡང་བོད་ནེ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོས་ཏེ་ནེ་འོ་ད་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཡང་སྐྱར་ཏེ་ནེ་འོ་ད་བོད་ལ་གདན་འདྲེན་ཞུ་ཅེས་སི་ཕིའ་ཡང་ཨི་ཟུག་བློན་པོ་ཀ་ལ་མཛད་ཀ་རག་ལ་གོ་མ་སྔོན་ལ་བཀལ་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ནེ་པཱལ་ལ་ཏེ་ནེ་ཉི་མ་ཁུལ་ཟེར་ཚེ་མཚོ་སི་མདུན་ཅིག་ག་ཐུག་སྟེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་བོད་ལ་སྐྱོད་ཅེས་སི་ཞལ་མཇལ་མཛད་དེ་ཁོང་ལོགས་སེ་སོང་སྟེ་ནོག་པ། ཏེ་སྟིང་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཡང་ནེ་པཱལ་ལ་ཟླ་གསུམ་ཅིག་ཡང་ལོ་ཤས་དང་ཏེ་ན་ཙོགས་ས་ཏེ་ཨ་ཟུག་སྤྲུལ་ཕུག་དང་ཏེ་རི་བོ་ཏེ་ཟུག་ག་མང་པོ་བཞུགས་ས་མཛད་ཀ་རག་ལ་བསྟན་པའི་དོན་མཛད་དེ་ཅིག་དང་སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ཡང་ཞུ་བ་བཏང་ཀ་རག་བཏང་སྟེ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཏེ་ནེ་ཏེ་བཏང་སྟེ་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་འོ་སྐྱོད་དེ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་མ་ལ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་བོད་ལ་སྐྱོད་ཅེས་སི་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཞལ་མཇལ་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ ཉམ་པོ་བོད་ལ་སྐྱོད་ད་མཛད་ཀ་རག་ལ་ཏེ་ན་མ་ལ་ཏེ་ནེ་བོད་ལ་སྐྱོད་ད་མཛད་ད་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་བོད་དང་ནེ་པཱལ་ལ་ཡོད་ཁན་ནི་ས་མཚམས་མ་ཡོད་ཁན་ནི་དག་ས་ང་དང་འོ་ད་ལྷ་འདྲེ་གདུག་པ་ཅན་མང་པོ་ཏེ་བོད་དི་ནང་ཡོད་ཁན་ད་ནེ་པཱལ་ནེ་ཏེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ཧི་ལིང་ཙོགས་ཡང་ན་ཀུ་ཅོ་ཤོར་ཀ་རག་ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ནེ་རྒྱ་གར་ནེ་མ་ནེ་གྲུབ་ཐོབ་ཆེན་མོ་ཞིག་ད་བོད་ལ་ཡོང་འདུག། ཏེ་ནེ་ད་ང་དང་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ཁ་གསོ་ཆ་ཅེས་ད་ང་དང་ཚང་མས་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ལྷ་སྲིན་གདུག་པ་ཅན་མང་པོ་རྒྱག་པ་ང་དང་ཚང་མས་བྱ་བ་ཡང་ན་ལས་ཀ་ཏེ་ནེ་མ་བར་ཆད་ཆེན་མོ་ཡོང་ཅེས་ན་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་རྒྱ་གར་ནེ་གྲུབ་ཐོབ་མ་ཨ་ཟུག་གོ་རྒྱ་གར་གྱི་ཨ་ཙ་ར་ཞུ་ཟེར་ཨ་ཙ་ར་རྣམ་གསུམ་ཞུ་ཟེར་ཡོད་ནོག་དག་ས་ཅིག་གི་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཞུ་ནོག་ཧ་ལ་མདོར་ན་ཅི་ན་མ་ནེ་རྒྱ་གར་གྱི་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་གྲུབ་ཐོབ་པའི་གཟུགས་ཤིག་ཡོང་དུག་ཟེར་ཏེ། ཏེ་ནེ་བོད་དེ་འོ་ད་ལྷ་སྲིན་མང་པོ་ཀུ་ཅོ་ཤོར་ཀ་རག་ལ། བོད་དང་ནེ་པ་ལི་ས་མཚམས་ལ་ཡོད་ཁན་ལྷ་སྲིན་མང་པོ་ཅི་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་བོད་ལ་ཕེབས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ལྷ་སྲིན་གདུག་པ་ཅན་མང་པོ་དམ་བཏགས་སེ་ཡོད་ཏེ་ན། དག་ས་ང་དང་ལྷ་དང་ཀླུ་དང་ཏེ་ཟུག་མང་པོ་བཞུགས་ཅེས་ཡོད་ཁན་ཏེ་ཟུག་མང་པོ་ཞིག་མ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་ཏེ་ནེ་སྔན་མ་འོ་ད་མིའི་གནོད་སྐྱལ་ཁན་དང་ད་ཏེ་ཙོགས་མང་པོ་ཡོད་ཏེ་ན་ཏེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དམ་བཏགས་ག་མཛད་ཁན་ན་ཏེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དམ་མ་བཏགས་ཏེ། ཏེ་ནེ་ཁོང་ནི་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་ཁ་ཅིག་གི་ཏེ་ནེ་སྲོག་གི་སྙིང་པོ་ཕུལ། གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཁ་ཅིག་གི་བསྟན་པ་དང་འགྲོ་བའི་དོན་ཅོ་ག་ལ་ཏེ་ནེ་གྲོགས་འཕྲིན་ལས་ཅོ་ཅེས་ཟེར་ཏེ་ནེ་ཁས་ལེན་ཅོ། ཁ་ཅིག་གི་མ་ནེ་མི་ཏེ་ནེ་གནོད་པ་མི་སྐྱལ་ཅེས་ཟེར་ཁས་ལེན་ཅོ། ཏེ་ཟུག་མང་པོ་ཅོ་ཟེར་དམ་མ་བཏགས་ཏེ་ཏེ་བོ་ཚང་མ་དག་ས་ང་དང་ཨ་ཟུག་པོ་ཚང་མ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་མཛད་དེ་ནོག་སྐྱོད་ད། ཏེ་མ་ནེ་སྔན་མ་བོད་དེ་ན་ཏེ་ཙོགས་གནོད་པ་དང་ཀ་ན་ད་ཏེ་ཙོགས་མ་མང་པོ་དུག་མ་ནེ། ཏེ་ནེ་སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ཁོང་སྐྱོད་ད་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཏེ་ནེ་ཡུལ་ཅིག་གི་ནང་ཀ་བོ་ཤིང་ཀུན་ཡུལ་ག་ནེ་ཡུལ་ཅིག་དུག། ད་ཏེ་ཡུལ་པོ་ཀ་བོ་ཞིག་ཡོད་ཏེ་ནེ་ད་ཅང་ང་ཟུག་ཞིག་མ་སོང་བ་ལ། ཏེ་རུ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ས་བདག་ཏེ་ནེ་འབྲུལ་གཏོ་ནག་པོ་ཞུ་ཟེར་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ཡང་ས་བདག་ཅིག་དུག། ཏེ་ཟེར་ཏེ་ནེ་བད་ཁོ་རང་འོ་ད་རྫུ་འཕྲུལ་ཙོགས་བསྟན་ཏེ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་བོད་ལ་ཕེབས་ཅེས་བར་ཆད་ཅོས་ཟེར། ཁོང་ཏེ་ནེ་ཉི་མ་ཕེད་ཅིག་ཕེད་ཙམ་ཅིག་ཆ་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ཡང་ཐོ་རེ་སྔ་ཏོག་གི་ནམ་ཙོགས་ལངས་ཅུག་སྟེ་ཉི་མ་མ་ནེ་འགྲིབ་མ་ཅུག་ག་ཏེ་ཙོགས་ཅོ་ཅིག་དང་མ་ནེ་གནོད་པ་མང་པོ་སྐྱལ་ཅེས་སྐྱལ་ལེན་ཅིག་དང་ཨ་ཟུག་མཛད་དོ། ཏེ་མཛད་ད་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་ཏེ་ནེ་འོ་ད་དག་ས་ང་དང་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་བསྣམས་སེ་ ཡོད་ཀ་ནེ་རྡོ་རྗེ་ཕུར་པ་དང་ཏེ་ཟུག་གུན་ཏེ་ནེ་འཕང་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་དག་ས་ང་དང་ཆུང་ཀུ་ཏེ་ནེ་ས་བདག་ནག་པོ་དང་ཏེ་ཚང་མ་བཏུལ་ལ་མཛད་དོ། ཏེ་བཏུལ་ཏེ་ནེ་ཡང་ཁོང་ཕེབས་པ་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ཨ་སུ་རའི་བྲག་ཕུག་ཟེར་ཟེར་ཏེ་ཀ་ཏེ་ནེ་བརྟན་མ་བཅུ་གཉིས་ཞུ་ཟེར་ང་དང་ཡོད་ཀྱག་པ། ཏེ་བརྟན་མ་བཅུ་གཉིས་ཟེར་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཏེ་ནེ་འོ་ད་སེམས་ཅན་དང་མི་དང་མི་མ་ཡིན་པ་ལ་སོགས་པ་གནོད་པ་མང་པོ་སྐྱལ་ལེན་ཅིག་དང་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་བོ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཀ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཨ་སུ་རའི་བྲག་ཕུག་དུ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་ཏེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་དམ་མ་བཏགས་མཛད་དེ་ན་སྐྱོད་པ་ཏེ་བོ་ཅིག་ནོག། ཏེ་ནེ་ཕེབས་པ་ཅིག་དང་ད་ཨི་ནེ་ཅི་དང་ཅོ་ན་ཏེ་ནེ་རིམ་པས་ཅོ་ཚུལ་མ་མང་པོ་སྐྱལ་ལ་སེ་གདུག་པ་ཅན་ཐམས་ཅད་བོད་ལ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་བཏང་ན་བཏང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 ་སྐྱོད་ད་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་མ་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག་ལ། ཏེ་ཚང་མ་ཞུ་ཐུབ་ཅེས་ཤིག་མི་ནུག་ག་ལ། འགྲོགས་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 ཙོགས་ཤིག་ཅོ་ཚེ་ཞུ་ན་མ་ཏེ་ནེ་སྐྱོད་ད་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ཡང་མ་ནེ་ཡང་ཡུལ་ཅིག་ག་སླེབས་པ་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་བོད་དེ་ཡང་འདྲེ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་འདྲེ་བོ་ནེ་མ་ནེ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་རྫུ་འཕྲུལ་བཏང་ཟེར་ན་མ་ནེ་ང་དང་ཁ་མང་པོ་ཐོག་ས་ཅིག་གཉིས་ཟེར་ཏེ་ནེ་ཁ་བབས་ཏེ་མ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཕེབས་མི་ཐུབ་ཅེས་ཟེར་ཏེ་ཟུག་མ་ནེ་ཁ་ཟུག་མང་པོ་བབས། ཏེ་ནེ་རི་དང་རི་ཨ་བོ་ཡོད་ཨ་ཏེ་ནེ་ཐུག་ཅེས་ཟེར་ཏེ་ཟུག་ཁ་བབས་ཏེ་མ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཕེབས་མི་ཐུབ་ཅེས་ཟེར་ཏེ་ཟུག་ཁོང་ནེ་ཏེ་ནེ་བར་ཆད་ཅོ་ཅིག་དང་ཨ་ཟུག་མཛད། ཏེ་མཛད་ད་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་རྡོ་རྗེ་ཕུར་པ་དང་རྡོ་རྗེ་ཨི་ཟུག་གི་འཕང་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་རི་སེ་གཡོ་ཕྱོགས་ནེ་ཏེ་ནེ་ཨ་བོ་ཆོ་བ་བེའང་ཕུག་སྟེ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེའི་ཞབས་ཕྱི་དག་ས་ ནེ་པ་ལི་སྐྱོད་དང་མང་པོ་ཞིག་དུག། ཏེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ཁ་ཏེ་ཟུག་མང་པོ་བཏང་ས་ཡོད་ནང་ཏེ་ནེ་རི་ཡ་ཏེ་ནེ་བེའང་ཕུག་སྟེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཀ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དང་ཏེ་ནེ་འོ་ད་སློབ་མ་ཚང་མ་སྐྱོད་ད་མཛད་དོ། ཏེ་རི་བོའི་མིང་ཁོ་ར་ཏེ་ནེ་རྡོ་རྗེ་ཕུག་ཞུ་ཟེར་ཏེ་ནེ་དག་སང་ཏེ་ནེ་ང་དང་མཇལ་རྒྱུ་ཡོད་ཏེ་ན་ཞུ་དོ། རྡོ་རྗེ་ཁོ་ར་མིང་ཡང་རྡོ་རྗེ་ཕུག་ཞུ་ནོག་ཞུ་དོ། འོ་ད་ཏེ་ཟུག་མཛད་དེ་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཀ་ཡང་ཏེ་འདྲེ་དང་མི་མ་ཡིན་མང་པོ་ཞིག་ཏེ་ཀ་བཏུལ་ཏེ་དམ་མ་བཏགས་ཏེ་ཟུག་ཨ་ཟུག་མཛད་དོ། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ཨ་ཟུག་གོ་སྐྱོད་ད་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ཡང་ཡུལ་ཅིག་གི་ཀ་མ་ནེ་མཚོ་ཆེན་མོ་ཞིག་ཏེ་མཚོ་ཟེར་ན་མཚོ་ཀ་ཏེ་ནེ་མཚོ་བདག་སེར་མོ་ཞུ་ག་ནེ་ཏེ་ནེ་ཡང་མཚོ་བདག་ཏེ་ནེ་ཁོ་གཞི་བདག་ཞིག་ཙོགས་ཤིག་དུག། ཡང་ཏེ་བས་ཏེ་ནེ་ཡང་དུས་རྒྱུན་ནེ་མི་འོ་ན་མ་ནེ་གནོད་པ་སྐྱལ་ཅེས་དང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཡང་བོད་ལ་ཕེབས་ཅེས་མ་ནེ་བར་ཆད་ཅོ་ཅེས་དང་ཏེ་ཟུག་མང་པོ་ཅོ་ཅེས་ད་ཆོས་བྱེད་མཁན་དང་ཏེ་ཟུག་ཚང་མ་བར་ཆད་ཅོ་ཅེས་དང་ཏེ་འོ་ན་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཕེབས་སེ་ཨི་ཟུག་གཟིགས་སེ་རྡོ་རྗེ་ཨི་ཟུག་བསྣམས་སེ་ཨི་ཟུག་མཛད་ད་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་འོ་ན་པད་མ་ནེ་འདྲོགས་སོང་སྟེ་ང་ད་ཟེར་ན་མ་ནེ་ཨ་ཟུག་ཞིག་ཟེར་ར་ཅིག་དང་ཟིལ་གྱིས་གནོན་ཏེ་བད་ཁོ་རང་ཏེ་ནེ་སྲོག་གི་སྙིང་པོ་ཕུལ་དོ། སྲོག་གི་སྙིང་པོ་ཕུལ་ཏེ་ཨིན་ཞུ། སྲོག་གི་སྙིང་པོ་ཕུལ་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་རང་ཨིན་ན་ཏེ་ནེ་ད་ནེ་བཟུང་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་སེམས་ཅན་ལ་འཚེ་བ་ཅོ་ཅེས་དང་ཏེ་མི་ཅོ་ཅེས་ཏེ་ནེ་དུས་རྟག་ཏུ་ཏེ་ནེ་ཆོས་ཅོ་ཅེས་རང་ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་དག་ས་ང་དང་འོ་ཏེ་མཚོ་བདག་ཏེ་ནེ་མི་གནོད་སྐྱལ་མཁན་བོ་ཏེ་ནེ་བཟུང་ཏེ་ནེ་ཆོས་ཅོ་ཅེས་དང་མ་ཚད་ཏེ་ནེ་ཆོས་ཅོ་ག་ནུ་ན་གྲོགས་འཕྲིན་ལས་ཅོ་ཅེས་ཟེར་ཏེ་ཙོགས་སེ་ཁས་ལེན་ཅོ་ཅིག་དང་ཨ་ཟུག་མཛད་དོ། ད་ཏེ་ནེ་སྐྱོད་དེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྐྱོད་དེ་སྐྱོད་དེ་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་འོ་ད་མི་དང་མི་མ་ཡིན་པ་ཏེ་ཟུག་མང་པོ་ཞིག་དམ་མ་བཏགས་ཅིག་དང་ཁོང་ཕེབས་ཏེ་ན་བ་ལ་ཏེ་ནེ་བར་ཆད་མང་པོ་བྱུང་ཀ་རག། བོད་ལ་ཕེབས་ཅེས་ཏེ་ནེ་ལས་སླ་མོ་ཞིག་ག་ཨི་ཟུག་ཕེབས་མ་ཐུབ་ཀ་རག་ལ། ཁོང་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་བར་ཆད་མ་མང་པོ་བྱུང་སྟེ་ཏེ་ཟུག་ཨ་ཟུག་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཙོགས་ཤིག་མ་ནེ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ བསམ་ཡས་ཕེབས་ཏེ་མ་ནེ་བསམ་ཡས་གཙུག་ལག་ཁང་ཙོགས་ཤིག་བཞེངས་བསམ་ཡས་གཙུག་ལག་ཁང་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་བཞེངས་ཐུབ་ཅེས་མེད་ཀྱག་ག་ལ། གལ་ཏེ་ང་ཏང་བསམ་ཡས་གཙུག་ལག་ཁང་པོ་བཞེངས་མ་ཐུབ་ན་བོད་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དག་ས་ཡོད་ཀ་ནེ་ང་ཏང་ནང་བསྟན་པོ་ཡང་ན་ང་ཏང་བོད་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་མདོར་ན་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཆོས་དྲི་མ་མེད་པ་བོ་ཡང་དག་པ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བོད་ལ་ དར་ཐུབ་ཅེས་མེད་ཀྱག། ཏེ་མེད་ན་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ཧི་མ་ལ་ཡའི་ལྗོངས་སུ་ང་ཏང་ཚང་མ་ལ་ཏེ་ཙོགས་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་པོ་བཅོ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་པོ་ཏེ་ནེ་སྐབས་པོ་མ་ནེ་མེད་ཁན་ཙོགས་ཤིག་མུན་དིག་གི་ནང་འདུག་ཁན་ཙོགས་ཤིག་ང་ཏང་ཏན་ཏན་ལ་སོང་སྟེ་ཀྱག་ལ། གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ཟུག་གོ་བརྒྱལ་མང་པོ་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་བོད་ལ་ཕེབས་ཀ་རག་ཀ་བོ། ཏེ་ཟ་ནེ་འོ་ད་དག་ས་ཞུ་ཁན་ཙོགས་མཁན་སློབ་ཆོས་གསུམ་གདན་འཛོམས་པའི་ཐོག་ནེ་མཁན་པོ་ཏེ་ནེ་བོ་དྷི་ས་ཏྭ་དང་སློབ་དཔོན་པདྨ་འབྱུང་གནས་ཏེ་ནེ་འོ་ད་རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་གསུམ་འཛོམས་ཏེ་འོ་ད་ཏེ་བའི་ཐོག་ནེ་ཨ་ཟུག་ད་ཏེ་ནང་ནེ་གཙོ་བོ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཏེ་ནེ་ཨ་ཟུག་གོ་ཁོང་རྒྱལ་པོ་དང་ཏེ་ནེ་མཁན་པོ་གཉིས་ཀ་སྔོན་ལ་འཛོམས་སེ་ཏེ་ནེ་བསམ་ཡས་གཙུག་ལག་ཁང་བཞེངས་ཅིག་དང་མ་ནེ་བཞེངས་མ་ཐུབ་ཏོ། ཁོང་ན་མ་ནེ་བཞེངས་མ་ཐུབ། ཏེ་ནེ་བཞེངས་མ་ཐུབ་པ་ཏེ་ནེ་ལྷ་ཀླུ་ནེ་གནོད་པ་སྐྱལ་ཏེ་མ་ནེ་ཡུལ་ལུ་ན་བར་ཆད་མང་པོ་བྱུང་སེ་མ་ནེ་ཧ་ལས་ཅེས་སི་བར་ཆད་བྱུང་ཏེ་ཟུག་མང་པོ་བྱུང་། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ན་ཚ་དང་མུ་གེ་མང་པོ་བྱུང་སེ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་མཁན་པོ་ཡང་ནེ་པཱལ་ལ་ཐེངས་མ་གཅིག་ལོག་སྟེ་ཕེབས་ཏོ་གོ། རྒྱལ་པོས་ད་ཉེ་རང་མ་ནེ་ལོག་སྟེ་ཕེབས། ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ད་ང་ཏང་ཆོས་ཨ་ཟུག་མཛད་ཐུབ་ཅེས་མི་ནུག་མ་ནེ་ཡུལ་ལ་བར་ཆད་མང་པོ་དང་ཡུལ་དུ་དཀའ་ངལ་མང་པོ་འདུག་ཟེར་ཏེ་མཁན་པོ་བོ་དྷི་ས་ཏྭ་ཡང་ནེ་པཱལ་ལ་ཐེངས་མ་གཅིག་ལོག་སྟེ་ཕེབས་ཏོ་པ་ཚེ་ད་ཉན་ཅིག་མི་ནུག་ཟེར། ཏེ་ནེ་སྟིང་ནེ་ཡང་ཕེབས་ཏེ་ཏེ་ནེ་མཁན་པོ་བོ་དྷི་ས་ཏྭ་སེ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་ལ་ཞུས་སེ་ཏེ་ནེ་རྒྱ་གར་ནེ་སློབ་དཔོན་པདྨ་འབྱུང་གནས་ཞུ་དགོས་ཤེ་ན་ཞུས་སེ་ཏེ་ཙོགས་གསུངས། ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་རིམ་པ་བྱོན་སེ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་བོད་ལ་ཕེབས་སེ་ནོག་ག་ལ། ཀ་བོ་དག་ས་ང་ཏང་གསོལ་འདེབས་ལེའུ་བདུན་མའི་ནང་ང་ཏང་འདུག་ག། ཏེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་བྱང་ཕྱོགས་རྒྱལ་པོའི་དོན་ལ་བྱོན་པའི་ཚེ་ཟེར་ཏེ་བྱང་ཕྱོགས་རྒྱལ་པོ་ཞུ་ན་བོད་དི་རྒྱལ་པོ་ཞུ་ན་བོད་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་རྡོ་རྗེ་གདན་དབུས་སུ་ཁྱེར་ཏེ་བྱང་ཕྱོགས་ཡོད་ཏེ་ན་བྱང་ཕྱོགས་རྒྱལ་པོའི་དོན་ལ་བྱོན་པའི་ཚེ། བྱང་ཕྱོགས་ཏེ་ནེ་བྱང་ཕྱོགས་བོད་དི་རྒྱལ་པོས་ཏེ་ནེ་ཁོང་བསམ་དོན་ཅི་དགོས་རྒྱག་པ་ཏེ་འགྲུབ་ཅེས་སི་ཕིའ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་བོད་ལ་བྱོན་ཀ་རག་ཞུས་སེ་ནོག་ལ། བྱང་ཕྱོགས་རྒྱལ་པོའི་དོན་དུ་བྱོན་པའི་ཚེ། བོད་ཀྱི་གནོད་སྦྱིན་ཐམས་ཅད་དམ་ལ་བཏགས། བསམ་ཡས་མངའ་གསོལ་རྒྱལ་པོའི་དགོངས་པ་འགྲུབ། བོད་ཡུལ་ཐམས་ཅད་ཆོས་ཀྱིས་གང་བར་མཛད། སྤྲུལ་སྐུ་པདྨ་འབྱུང་གནས་ལ་གསོལ་བ་འདེབས་ཞུས་སེ། སྐྱོད་པ་ས་ན་བོད་ཡོད་ཏེ་སྐྱོད་ཟ་ནེ་ཏེ་ནེ་བོད་དི་གནོད་སྦྱིན་ད་མི་དང་མི་མ་ཡིན་པ་བདུད་དང་བཙན་དང་གནོད་པ་ཏེ་ཟུག་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་སེ་ཏེ་བོ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དམ་ལ་བཏགས་མཛད་ཀ་རག། ཏེ་དམ་ལ་བཏགས་ཏེ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་སེ་ཏེ་ནེ་ཐུགས་དགོངས་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་བསམ་ཡས་གཙུག་ལག་ཁང་པོ་བཞེངས་མཛད་དེ་བསམ་ཡས་གཙུག་ལག་ཁང་པོ་རྟེན་དང་བརྟེན་པ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་རྒྱལ་པོའི་ཐུགས་དགོངས་ནང་བཞིན་འགྲུབ་བཅུག་ག་མཛད་ཀ། ཏེ་བཅུག་སྟེ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་བོད་ཡུལ་ཐམས་ཅད་ཆོས་ཀྱིས་གང་བར་མཛད། བོད་དི་ཡུལ་ཐམས་ཅད་ཏེ་ནེ་ཆོས་སེ་ཏེ་ནེ་ཁྱབ་པ་མཛད་དེ་ཀ་རག། ཏེ་ནེ་སྤྲུལ་སྐུ་པདྨ་འབྱུང་གནས་ལ་གསོལ་བ་འདེབས་ཞུས་སེ། དག་ས་ང་ཏང་འདིའི་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་དག་ས་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཅི་ཞིག་ཆ་ན་ང་ཏང་བོད་ལ་ཕེབས་ཟ་ནེ་ལྷ་སྲིན་གདུག་པ་ཅན་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་དམ་ལ་བཏགས་ཡིན་ཅིག་དང་ཕེབས་ཏེ་ཟུག་ག་ཟུག་མཛད་དེ་ཏེ་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེའི་མཚན་ལ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ ཅི་ཞུ་རུ་ཞུ་ན་གུ་རུ་རྡོ་རྗེ་གྲོ་ལོད་ཞུས་སེ་ཨ་ལ། གུ་རུ་མཚན་བརྒྱད་དི་ནང་ནེ་གུ་རུ་ཐ་མ་ཙོགས་པོ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རྡོ་རྗེ་གྲོ་ལོད་ནོག། རྡོ་རྗེ་གྲོ་ལོད་གུ་རུ་རྡོ་རྗེ་གྲོ་ལོད་ཟེར་གཙོ་བོ་ད་ཡིན་ཅེ་ད་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཁོང་རང་བཞུགས་ཏེ་ནོག་པ། ཁོང་རང་བྱ་བ་མཛད་སྟངས་ཡང་ལ་ཕྱག་ལས་མཛད་སྟངས་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་མཚན་སོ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 ་བཏགས་ཏེ་ནོག། འདི་ཅག་ནེ་ཡོངས་སུ་སྐྱོད་པ་ས་ན་ཏེ་ནེ་ལྷ་སྲིན་གདུག་པ་ཅན་ཐམས་ཅད་ཏེ་ནེ་བཏུལ་ཏེ་ཏེ་ནེ་དམ་ལ་བཏགས། འོ་ད་ཏེ་ཟུག་མཛད་དེ་མཛད་དང་ཅིག་དང་ཉེ་པོ་མཛད་དེ་སྐྱོད་དང་ཅིག་དང་ཉེ་པོ་ཏེ་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེའི་མཚན་ལ་གུ་རུ་རྡོ་རྗེ་གྲོ་ལོད་ཞུ་རུ། ཁ་ཅིག་གི་ད་དག་ས་ཏེ་གུ་རུ་རྡོ་རྗེ་གྲོ་ལོད་ཟེར་ཏེ་ནེ་གྲོ་ལོད་ཏེ་ནེ་མཚན་གསོལ་སྟངས་ཏེ་ནེ་ཁོ་ཞུ་སྟངས་ཁ་ཅིག་འདུག་ག་ལ། དག་ས་ངའི་ཞུ་སྟངས་པོ་ཨི་ཟུག་ཅིག་ཡིན་ན་ཁ་ཅིག་གི་ཡང་དག་ས་ང་ཏང་བྷུ་ཊཱན་ནི་ནང་དག་ས་ང་ཏང་སྤ་རོ་སྟག་ཚང་ཟེར་ཚོད་ཀྱང་ཏེ་རུ་ཕེབས་སེ་ཏེ་ཀ་ཨི་ཟུག་མཛད་དེ་གུ་རུ་ཏེ་ཀ་པ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རྡོ་རྗེ་གྲོ་ལོད་ཟེར་ཏེ་མཚན་གསོལ་ཀ་རག་ཞུ་རུ། བྷུ་ཊཱན་ནི་དག་ས་ང་ཏང་སྤ་རོ་སྟག་ཚང་ང་ཏང་ཚང་མ་གཟིགས་སེ་ཡོད་འགྲོ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་དག་ས་ང་ཏང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ཀ་ཕེབས་སེ་ནོག་ཞུ་སེ་ཨ་ཟུག་སྤ་རོ་སྟག་ཚང་ན་ཏེ་ནེ་དགོན་པ་ཡོག་དང་ལྟག་གཉིས་ལྟག་ག་ཏེ་ནེ་བྲག་གི་ནང་མ་ནེ་གཉིས་གསུམ་ཞིག་འདུག། དག་ས་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ཀ་ཚང་མ་བཞུགས་ཁན་དང་ཏེ་ཚང་མ་ང་ཏང་མཇལ་རྒྱུ་འདུག། དངོས་སུ་མཇལ་རྒྱུ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་ཡང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཨ་ཟུག་གུ་སྒྲུབ་ཕུག་ཅིག་འདུག། ཏེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ལོ་གཅིག་ན་ཚར་གཅིག་ཞིག་མ་ནེ་མཇལ་ཁ་ཏང་མ་ནོག་ཞུ་རུ། ཏེ་བོ་ང་ཏང་མཇལ་ཐུབ་པ་མ་ནོག། མ་ནེ་གཞན་ཏེ་ཚང་མ་དག་ས་ང་ཏང་སྤ་རོ་སྟག་ཚང་དག་ས་ཏེ་ནེ་མཇལ་རྒྱུ་འདུག་པ། དག་ས་འོ་ད་ཏེ་ན་ཏེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་ན་མང་པོ་ཞིག་གི་མཇལ་རྒྱུ་ཡོད་ཏེ་ནོག། ཁ་ཅིག་གི་འོ་ད་ཏེ་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དྲུག་ཆོ་ག་ཕེབས་སེ་ཏེ་ནེ་སྤ་རོ་སྟག་ཚང་ཕེབས་སེ་ཏེ་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་བདུད་མང་པོ་བཏུལ་ཏེ་ཟུག་མཛད་ད་ཅིག་དང་གུ་རུ་རྡོ་རྗེ་གྲོ་ལོད་སྐུར་བཞེངས་ཀ་རག་ཞུ་དུག། གུ་རུ་རྡོ་རྗེ་གྲོ་ལོད་སྐུར་བཞེངས་ཏེ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རྡོ་རྗེ་ཟེར་ཁན་རྡོ་རྗེ་གྲོ་ལོད་ཏེ་ནེ་མཚན་པོ་ཏེ་སྐབས་པ་གསོལ་ཀ་རག་ཟེར་ཏེ་འོ་ཟུག་ཤིག་ཞུ་རུ་ཀ་ཡང་ཁ་ཅིག་ཡང་སོ་སོ་ཞིག་ཡང་ཞུ་དང་འདུག། ད་ཅི་ཡིན་ན་མ་ན་དོན་དག་པོ་འོ་ཟུག་གི་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་རྒྱ་གར་འཕགས་པའི་ཡུལ་ནེ་བོད་ལ་ཏེ་ནེ་བསམ་ཡས་གཙུག་ལག་ཁང་བཞེངས་ཕེབས་ཟ་ནེ་འོ་ད་ཏེ་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་ལྷ་སྲིན་གདུག་པ་ཅན་ཐམས་ཅད་ཏེ་ནེ་དམ་ལ་བཏགས་ཅིག་དང་འོ་ད་ ཏེ་ཟུག་མཛད་ཟ་ནེ་དྲག་པོའི་སྐུར་བཞེངས་མཛད་ཀ་རག་པ། དྲག་པོའི་སྐུར་བཞེངས་ཟ་ནེ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རྡོ་རྗེ་གྲོ་ལོད་ཅེས་ཏེ་མཚན་འོ་ཟུག་ཅིག་གསོལ་ཏོ། ད་ཏེ་ནེ་ཕེབས་པ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་དོན་དག་པོ་མདོར་ན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་བོད་ལ་ཕེབས་པ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ལྷ་ཀླུ་མི་མ་ཡིན་པ་དང་བཙན་ལ་སོགས་པ་གནོད་སྦྱིན་ལ་སོགས་པ་མང་པོ་ཞིག་དམ་མ་བཏགས་བཏགས་ཕེབས་ཏེ་ནོག། ཏེའི་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་ད་གཙོ་བོ་ད་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་པའི་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་ད་ང་ད་འཕང་ཐང་ལ་ཏེ་ནེ་ཆུ་ལོག་བཏང་སེ་ཆུ་ལོག་གི་ཨ་ཟུག་འབབ་བཅུག་སྟེ་ཆུ་ལོག་བཏང་སེ་ཟུག་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་བོད་ལ་ཕེབས་ཅེས་ཏེ་ནེ་བར་ཆད་ཅོ་ག་ནེ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཅོ་ག་ནེ་ཏེ་ནེ་ཨ་ཟུག་ཤིག་གི་དོ། ཏེ་བ་ཨ་ཟུག་གུ་ཏེ་ནེ་ད་བདུད་ཙོགས་ཤིག་དོ། ཏེ་བོ་ད་གནོད་སྦྱིན་ཙོགས་ཏེ་ཟུག་ཤིག་ཀ་རག། ཏེ་བ་ཤམ་པོ་ཞུ་རུ་ཏེ་བོ་ད་དམ་མ་བཏགས་མཛད་ཀ་རག། ཏེ་ན་ཙོགས་ཀ་དམར་པོ་རི་ནེ་ཏེ་ནེ་ཐོག་འབེབས་ཏེ་ཏེ་དམར་པོ་རི་ཟེར་སེ་ཏེ་ནེ་རི་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཐོག་འབེབས་ཏེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཕེབས་པ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་པད་ཁོ་རང་ང་ད་ཨ་ཟུག་ཧྲིང་ཆད་ཁན་ཙོགས་ད་ཐོག་རྒྱབ་ཅེས་ཟེར་མི་ནོག། ཏེ་ཟུག་རྒྱབ་ཨིན་ཅིག་དང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་བར་ཆད་ཅོ་ག་ནེ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ད་གཉན་ཆེན་ཐང་ལྷ་ཞུས་སེ་ཐང་ལྷ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཚང་མ་དག་ས་གཉན་ཆེན་ཐང་ལྷ་དང་ཏེ་ཚང་མ་ཏེ་བརྟན་མ་བཅུ་གཉིས་དང་གཉན་ཆེན་ཐང་ལྷ་དང་ཏེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་དག་ས་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་སེ་འོ་ད་དམ་མ་བཏགས་ཏེ་ཨ་ཟུག་མཛད་ཀ་ནེ་ཅི་དོ། ཏེ་བས་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་དམར་པོ་རི་ནེ་ཕེབས་ཟ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་པད་ཁོ་རང་འོ་ད་ཐོག་རྒྱབ་སྟེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་པད་ཁོ་རང་ཨ་ཟུག་གུ་བར་ཆད་མཛད་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཨ་ཟུག་གུ་མཛད་ད་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་བོ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དམ་མ་བཏགས་མཛད་ཀ་རག། ཏེ་འོ་ཅེ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ད་ཐང་ལྷ་ཞུ་ཁན་པོ་ཨིན་ཅིག་དོ། ཏེ་ན་ཙོགས་ཀ་ཏེ་ནེ་བོད་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་མི་དང་ཏེ་ནེ་སེམས་ཅན་དུད་འགྲོ་ཚང་མ་ལ་པ་ནད་ན་ཚ་བཏང་ཁན་ཡུལ་ལ་མུ་གེ་བྱུང་བྱུང་ཁན་འོ་ད་ཏེ་ཙོགས་མ་ནེ་གནོད་པ་ཅོ་ཁན་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ད་བརྟན་མ་བཅུ་གཉིས་ཞུས་སེ་ཡོང་དོ། བརྟན་མ་བཅུ་གཉིས་ཞུ་ན་དག་ས་ང་ད་འོ་ད་བོད་ཁམས་སྐྱོང་བའི་བརྟན་མ་བཅུ་གཉིས་ཞུ་རུ་འོ་ཏེ་ལ་དག་ས་ང་ད་ལ་ཞུ་ཏེ་ན་འོ་ཏེ་བརྟན་མ་བཅུ་གཉིས་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ཀ་བ་ཏེ་ནེ་དམ་མ་བཏགས་མཛད་དོ། ཁོང་ནེ་གཙོ་ཏེ་ཟ་ནེ་མ་གནོད་པ་ཆེན་མོ་སྐྱལ་ལ་སྐྱག་མི་དང་སེམས་ཅན་དུད་འགྲོ་ལ་སོགས་པ་ཏེ་དག་ཐམས་ཅད་ད་ནད་ན་ཚ་ཡོང་བཅུག་ཅེས་ཡུལ་ལ་མུ་གེ་ཡོང་བཅུག་ཅེས་ཏེ་ཙོགས་ཀ་ཟུག་གུ་ཅོ་ཅིག་དོ། ཏེ་ན་ཙོགས་ཀ་ཏེ་ནེ་བོད་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཕེབས་པ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་སེ་ར་བཏང་སེ་པད་ཁོ་རང་སེ་ར་ཆེན་མོ་བཏང་སེ་སེ་ར་ང་ཏང་ཁ་བཏང་ནོག་པ་ལ་ཁ་མཉམ་པོ་སེ་ར་ཟེར་ཏེ་ནོག། སེ་ར་བཏང་སེ་ཏེ་ཟུག་ཅོས་སེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་བར་ཆད་ཅོ་ཁན་བོད་ལ་ཕེབས་མ་བཅུག་ཁན་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ལྷ་གཉན་དགུ་ཞུ་ཁན་ཅིག་དུག། ལྷ་གཉན་དགུ་ཞུ་ཁན་ཏེ་ནེ་ཏེ་བའང་ཏེ་ནེ་དམ་མ་བཏགས་མཛད། མདོར་ན་ངས་གཉིས་གསུམ་གྱི་མིང་པོ་ཞུས་ཟེར་ན་ག་ལ་ཡིན་ན་ཕྱག་དཔེ་ན་ཞུས་ན་མ་མང་པོ་དུག་ག་ལ། ཞུ་བོ་མང་པོ་དུག་ག་ལ། ཏེ་ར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 ེ་མཚན་ཚང་མ་དང་ཏེ་ཚང་མ་ཟུག་མཛད་ཏེ་དུག་ག་ལ། ཤོད་པ་ཏེ་བོ་ཞུ་དུག་ན་མ་མང་པོའི་ཆ་ཅེས་ཙོགས་ཤིག་དུག། མདོར་ན་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ཙོགས་སེ་འོ་བརྒྱལ་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ནེ་པཱལ་ནེ་ཏེ་ནེ་བོད་ཕྱོགས་ལ་ཕེབས་ཏེ་བོད་དེ་བསམ་ཡས་གཙུག་ལག་ཁང་བཞེངས་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་བོད་ལ་ཕེབས་ཀ་རག་ལ། འོ་ད་དག་ས་ད་ཅི་ཞུ་ཁན་ཙོགས་ས་ངས་ཏེ་ནེ་བོད་ནེ་གདན་འདྲེན་ཞུ་བཏང་མགོ་མ་གདན་འདྲེན་ཞུ་བཏང་ཟ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཕེབས་ཡིན་མོ། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཟླ་བ་གསུམ་ཏེ་ནེ་ཡང་ནེ་པཱལ་ཕྱོགས་ལ་ཏེ་ནེ་བསྟན་པ་དང་འགྲོ་བའི་དོན་མཛད་ཏེ་ཟུག་མཛད་དེ་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཨ་ཟུག་གོ་ཕེབས་མ་ཐུབ་པར་ཏེ་ཀ་གཏེར་མང་པོ་ཞིག་སྦས་མཛད་ཀ་རག། ཏེ་སྟིང་ན་ཡང་ཏེ་ནེ་ཨ་ཀ་ནེ་ཡང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་བོད་ལ་གདན་འདྲེན་ཞུ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཡང་རྒྱལ་པོའི་བློན་པོ་ཚོགས་མི་ཀ་ལ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་གདམ་ཁ་དྲངས་ཕེབས་ཏེ་ཕེབས་པ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ རིམ་པ་བཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་བོད་དང་ནེ་པཱལ་ལི་ས་མཚམས་མ་པ་ཡོད་ཨ་ཟུག་བོ་ཌར་ན་ཡོད་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཅི་ཟེར་ཀླུ་དང་ས་བདག་དང་གཞི་བདག་གནོད་སྦྱིན་མི་མ་ཡིན་པ་བཙན་དང་ཏེ་ཟུག་ཚང་མ་ཀུ་ཅོ་ཤོར་ཤོར་ཡིན་ཅིག་དང་ད་བ་ནི་ཡི་བོད་ལ་ཡོང་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ཁག་པོ་ཆ་ཅེས་ན་ཟེར་ཏེ་འོ་ད་ཀུ་ཅོ་ཤོར་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཚང་མས་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་བོད་ལ་ཕེབས་མི་ཐུབ་ཅེས་སི་ཕི་ ལམ་ནེ་ཕེབས་ཟ་ནེ་པད་བར་ཆད་མང་པོ་ཅོ་ཡིན་ཅིག་དང་དག་ས་ད་ལ་ཚང་མས་མཚན་པོ་ཡི་ཀ་ངས་ཞུ་ས་ཏེ་ཚང་མས་བར་ཆད་མང་པོ་ཅོ་ཡིན་ཅིག་དང་ཟུག་མཛད་དེ་ཚང་མ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་སི་བཏུལ་ལེན་བཏུལ་ལེན་བཏུལ་ལེན་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་དམ་ལ་བཏགས་ཡིན་ཅིག་ཏེ་ཟུག་མཛད་དེ་ཡིན་ཅིག་དང་སྐྱོད་ཀ་རག། ཏེ་ནེ་ཏེ་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དྲག་པོའི་རྣམ་པར་བཞེངས་པ་ཟེར་ན་རྡོ་རྗེ་གྲོ་ལོད་ཞུ་ས་ལ། འོ་ད་མཚན་གུ་རུ་མཚན་བརྒྱད་དེ་ན་ནི་མཚན་པོ་རྡོ་རྗེ་གྲོ་ལོད་མཚན་གསོལ་ཏེ་ཏེ་ནེ་རིམ་པ་བཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཚང་མ་བཏུལ་ལེན་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་བསམ་ཡས་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ས་ལ་འོ་ད་འུ་ཟུག་ཅན་ཅིག་དང་ཕེབས་ཏེ་འོ་ད་ཏེ་ཀ་ཕེབས་ཐུབ་པ་རག་ལ། ཏེ་ནེ་དི་རིང་སྐལ་པོ་འུ་ཟུག་ཅིག་ཡིན། མདོར་བསྡུས་ཙོགས་ཤིག་ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཇུ་ལེ།